ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันหล่าว ผมบังหมีไม้เดียว ก็วันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของวัวคู่หนึ่งที่ลงชนกันต่อเช้า ที่สนามบ่อล้อมาฝากกันครับ คู่นี้น่าแลน่าติดตามอีกคู่ ค่ายนายหัวบิ๊กทุ่งแสงเดือนพบลูกบ้านน้ำเลี้ยงดี ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้าก็เปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดที่ เปิดไว บังได้ข้ามได้ แทงกินต่อรองกันบายๆ หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชน แบบคร่าวๆ ของวัวทั้งสองตัวกันนะครับ ก็ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าแดงงามลีลาเทพ หรือว่าแสนกล ตัวนี้เคยเป็นแชมป์วัวรอบสุโขทัย ตัวนี้ก็ตัวดีเลยครับ สังกัดนายหัวบิ๊กทุ่งแสงเดือน ชนมาแล้วสี่หน ล่าสุดก็แพ้ไปแพ้ตัวดีอย่างทันด่วน แสนกลตัวนี้ชนพาเบ็ด เดินหน้าแข็งแรง ทางเขาดี มีปลายยอด หัวตรงทิ่มหัว ปลายยอดทำงานตลอด ไม่ลืมปลายยอด เลี้ยวมัดกวาดต่อแข็งแรง พา หัวพาตัวดี หลักทุบหลักข่ม ฝีมือกอดคอล็อกคอเหนียวๆ ปอดใหญ่ใจหมา แหลงได้ว่าครบเครื่องเลยครับตัวนี้ ก็ตอนนี้ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีทุกคู่ให้ใส่ บังได้ออกตัวได้ มีสดให้แล หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนาม แล้วก็เรื่องเบี้ยนี่ที่ผมชัดเจนแน่นอนไม่ต้องกลัว ก็เรามาแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าแดงเด่นโชคทวีคูณ หรือว่าจุดแปด ตัวนี้ก็ตัวดีเลยครับ ชนมาแล้วหนสองหน ล่าสุดก็ชนะที่เขาแก้ว จุดแปดตัวนี้ชนพาเบ็ด ฝีมือสไตล์คลาสสิกไม้ ลาวๆ มีปลายยอด ขึ้นไปแขวนขึ้นไปข่ม ข่มทีข่มไปทั้งตัว เลี้ยวมัดกวาดต่อ ทุบต่อคางหนัก กอดซ้ายกอดขวาเหนียวแน่นเหนียวหนึบ กอดคอล็อกคอเหนียวๆ มีน้ำจิตน้ำใจ เหลี่ยมดีฝีมือสุดๆ ครับตัวนี้ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆ เลยนะครับ เปิดก่อนเปิดไว บังได้ข้ามได้ มีสดให้แล มีบ้านนาอยู่ หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเพื่อนๆ รักข้างไหนกันมั่งว่ากันมาที ใครรักแสนกลทุ่งแสงเดือนกด 1 ใครรักจุดแปดกด 2 มาทีครับผม